ꓮꓽ ꓘꓰ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓡ ꓢ ꓠꓲ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓩ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓐꓶ ꓪꓴ ꓬꓰ ꓐ꓿ ꓮꓽ ꓘꓰ꓾ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ subjective pronoun ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓹ ꓟ Jelly sings ꓥ ꓠꓲ꓿ Jelly sings ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓙꓬ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲ ꓗ ꓣꓱꓽ ꓫꓵ ꓪ ꓟ ꓠꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓗ ꓬ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ she sings ꓪ ꓡꓲ ꓗ ꓡꓳ ꓫꓵ꓿ ꓪ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ subjective pronoun ꓟ ꓗ ꓣꓳ ꓥ ꓥ ꓠꓲ꓿ Subjective pronoun ꓟ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓪ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓙꓳ Jelly sings ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓙꓬ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓟ ꓟꓴ ꓗꓳ ꓖꓪ ꓥ꓾ ꓙꓬ ꓡꓲ ꓟꓴ ꓗꓳ ꓖꓪ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓪ ꓟ ꓛꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓐꓯ ꓓꓯ she sings ꓥ ꓠꓲ꓾ ꓬꓲ ꓟꓴ ꓗꓳ ꓖꓪ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓹ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓲ Aphu sings ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓮ ꓒꓴ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓪ ꓥ ꓠꓲ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓪ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓒꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓹ ꓠꓲ ꓛꓱ ꓡ ꓟ ꓠꓹ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓪ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓤ ꓟ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓦꓲ ꓪ ꓡꓲ ꓜꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓲ꓾ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓙꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓪ ꓡꓲ ꓜꓲ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓤ ꓑ ꓤ subjective pronoun ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓦꓲ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓗ ꓡ he sings꓾ Aphu sings ꓟ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓗꓪ he sings꓾ ꓬꓲ ꓟꓴ ꓖꓳ ꓖꓪ ꓡꓳ ꓪ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓙꓲ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓙꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓘꓶ ꓞꓹ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓮ ꓔꓳ ꓙ ꓟ ꓒꓴ ꓦꓴ ꓤ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓐꓯ ꓙ ꓡ ꓐ ꓥ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓙꓬ ꓡꓲ and Aphu sing ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓪ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓟ ꓠꓲ ꓑ ꓡꓴ ꓣ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓜꓴ ꓗꓷ ꓪ ꓬꓲ ꓜꓴ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓟ ꓛꓲ ꓪ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓙꓬ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓒꓴ ꓟꓴ ꓖꓳ ꓖꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓪ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓓꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓜꓴ ꓫꓵ ꓥ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ they sing꓾ they sing꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓴ ꓖꓳ ꓖꓪ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓥ ꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓪ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ subjective pronoun ꓟ ꓓꓯ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓠꓲ ꓟ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓗ ꓡ ꓥ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ the cat ꓮ ꓠꓲ the cat runs ꓥ ꓠꓲ꓿ The cat runs ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓮ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓗ ꓣꓱ ꓫꓵ ꓥ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓫꓬ ꓐꓯ ꓓ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓲ ꓟꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓗ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓧꓪ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓗ ꓡ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓧꓪ ꓫꓵ ꓔꓶ ꓔꓶ ꓜꓱꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓲ ꓕ ꓪ ꓡꓰ ꓜꓱꓽ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓲ ꓕ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓜꓱꓽ ꓫꓵ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓙ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓ ꓠꓲ it runs ꓥ ꓠꓲ꓿ ꓮ ꓠꓬ ꓟ ꓔꓶ ꓓ ꓥ꓾ ꓔꓶ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ the cat runs ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓶ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓠꓬꓹ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓓꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓔꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓘꓪ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓦ ꓚꓰꓼ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓫꓵ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓚ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓔ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ the cat runs ꓐꓯ ꓦ ꓑꓶ ꓓꓳ ꓮꓸ ꓠꓬꓹ ꓔꓶ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓲ ꓕ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓜꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓧꓪ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ It runs ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙ ꓘꓪ ꓠꓽ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ the cat and dog run ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮꓸ ꓠꓬꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓟ ꓔꓶ ꓔ ꓥ꓾ ꓔꓶ ꓚꓬꓴˍ ꓥ꓾ ꓔꓶ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓓꓯ ꓙꓵꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ they run꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓶ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓠꓴ ꓓꓵꓽ ꓘꓪ ꓡꓯ꓾ John is handsome꓿ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓡꓳꓸ ꓐꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ꓾ ꓡꓳꓸ ꓐꓲ ꓫꓵꓽ ꓜꓽ ꓑꓸ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓑꓸ ꓜꓽ ꓟꓲ ꓮ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓜꓽ ꓑꓸ ꓜꓽ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓤ subjective pronoun ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓜꓲꓽ ꓐꓯˍ ꓦꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓙꓳˍ he is handsome꓾ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓡꓳꓸ ꓐꓲˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓳꓸ ꓐꓲˍ ꓟ ꓜꓽ ꓑꓸ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓙꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ he is handsome꓾ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓳꓸ ꓐꓲˍ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮꓽ ꓘꓰ꓾ ꓠꓸ ꓐ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡꓯ꓾ pizza is delicious꓿ Pizza is delicious ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓑꓲ ꓜ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓘꓪ ꓢꓲ ꓪ ꓓꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓿ ꓑꓲ ꓜ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓸ ꓒꓵꓽ ꓡꓰ ꓑ ꓑ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓢꓶ ꓓ ꓥꓳ꓿ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓪ ꓥ ꓐꓯˍ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓲ pizza is delicious꓾ ꓑꓲ ꓜ ꓟ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓿ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ subjective pronoun ꓟ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓠꓲ it is delicious ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓙꓵꓽ ꓫꓵꓽ꓿ It is delicious ꓪ ꓟ ꓢꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓕꓲ ꓠꓴꓽ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓦ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ Miao is a town꓿ ꓟꓬꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ Miao is a town ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓬꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓙꓵꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ subjective pronoun ꓟ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓗꓹ꓾ it is a town꓾ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓜꓲꓽ ꓙꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓟ꓾ my parents and I love Jack꓿ ꓥ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓬꓰ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓪ꓾ ꓥꓪ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓗꓷ ꓪ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓬꓰ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ subjective pronoun ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓾ we꓾ we love Jack ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ we love Jack ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓜꓲꓽ ꓗꓷ ꓓꓴ꓾ ꓥ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓬꓰ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓜꓲꓽ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪ ꓑꓳ ꓓꓵ ꓙꓳ subjective pronoun ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢ ꓢ ꓔ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓲ꓿ Subjective pronoun ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ I ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ he꓾ she꓾ it꓾ they꓾ we꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓶ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ subjective pronouns ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓗ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓑꓳ ꓡ ꓢꓯ ꓫꓵ ꓖꓴ ꓦ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓚꓱꓹ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓢꓴ ꓚꓱꓹ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ subjective pronouns ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓐꓲ ꓪꓴ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ is꓾ am꓾ are ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓽ ꓕꓯ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓕꓲ ꓚ ꓔ ꓩ ꓓꓳ ꓟ ꓪ ꓔꓯ ꓟ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓟ ꓑꓶ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓪ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓪꓯ ꓠꓹ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓐꓱ ꓑꓯ ꓙ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿ See you next video.